Uli da buha, panamuna na Mauri da Yesus Kristus. Paraga bali deka waingu ege ati, ta acara Pamaringu Ati, ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Ba dadi pa babaca ya na renungan yai, malakata habayang. O Mauri Ala Ama, maing to aung majaga. Mauri rahibiha jeka rahimadi. Yaga manyama huhu anamu, tarahi na ya ba makarodu karada ta hagamu. Mula na ba ma aya na pa ai, jaga na pa namu ngumu. Walung ta ladu na malapahu, toma ta ladu na ya, iraka piaku na nyia ma baiga mata magaluli ha dona. Higulu na Mauri, tarahi na ya, buhang meka patengi rangu ya na pulungum. Na unam, ka mu uli gama ka ta pulung ta peka, dang ka ma piku maka ba ma pahalaku ya na pawukumu ta muruku ma. Mula ni Mauri Yesus jeka dingan na pamani ma. Amin. Uli da buha, na renungan na duta tarahi na ya, ta deki ya walung ta buku renungan Wasiat. Na judulna, Na Hagelahawola ta Habali Hawina. Masmur 4. Na papatadada, jeka dika na bajar dua dana. Na mawina na linguna. Yaka ku panawa, hima kiwanyuwa, o Ala makaheriwa. Ba ku hawina, au madulawa. Namu kiwanyuwa, patengi kinya na habayangugu. Masmur kawodu 4, bajaru duada. Uli buhagu, Brian na padita mahalemu ta karija bakulu. Badi habul pat dauna ka, bana dadi padita ta karija nau. Mangka, ainya na hatau na mabakul karija, na penatua, na mapaniwaine na ngarana. Pitnane padowine majala wine. Hadukane ka na ati na duna i Brian. Bingung neka, dana pemang ka papabikarunya. Higul naka, tadal hawinana, habayang neka lai Mauri. Karaine ka pengu manyakatu, yeka kalua walung lai Mauri. Manga winaka: Na hawina yayi, duma mema giya. Oli mema neya na daitu tidungugu, winaka. Tu buha, na pabaca data la yayi ta deki ne ngerana na hawinana, na pahagada na pemasmur. Na pemasmur pewiki mane bana padenungu na patana, mula na nauka, panawa neka lai Ala na makaheriya. Na tau na mabuhangu pakowalungu yeya, na mapani puluwainya na ngarana na pemasmur. Uli buhagu, ba ngahi tau rara take na pemasmur, ka ku bani ka namu wina, ka na pijal na atigu wina. Taka duna na panamunya. Abu wulu di madoku wine i Mauri. Higul naka, na pemasmur, taba pabakul neka na atina. Na ati manunguna, wengu bana wongu maraku. Yeka bana padaingu, bana maninya i Mauri. Bana paharaka wikina lai Mauri, lai Ala. Yeya dina mipuhu bana juda na ridungu, wengu magalulina. Na pinutana padauda, daungu de ta pinuri. Bana woka deka na madakalung, ta tome pangadang, ka ku taungu he pawida. Taka ba dadi pa ba mpahalaki, na maing ta pangadangum, pakatana letu pang ta atumu. Manga kadumika pakahoru karada lai Mauri, ba mupatomanya na hawinamu. Brian jeka na pemasmur, ba di paita deka na pata na makalung. Na magaluli hada dona, padaingu koli de ta habali hawinada, ba ta patoma ka nya ka lai Mauri. Amin. Malakata habayang. O Mauri Ala maing to aung majaga. Manga meka patengi ya, parangu ya na lipulungum. Woga maka namu kalua, ka ma maka ba mpahalaku ya. Ba ngahi tau rara taka ma Mauri, ba mapada ka nya ka na hawina, ba ikang ka mapaniwaiga me na ngara ma. Na hip na ati ma nyiama. Manga mapangadanya, ka ma taungu he pawima. Taka na pulungumu na peka gama nyiama. Abu wulu di majala ba wing. Tanoka ina ka Mauri, di mawatu haila manung li au. Di mpaharakanya bolu daba na namadai. Mula ni Mauri Yesus jeka dika na pamani ma. Amin. Di nau naka uli da buha, na renungan tarahi na ya. Abi bula kinya ba mi like, subscribe, jeka ba mi pabarinya ta ulim. Jeka tau mi nauka, merjala ka ina ka, ba mi diki duma mi, ba mi wewarunya na lipulung nyemi, jeka na yeka bi. Mauri Yesus na wogi mi wai maringu wai malala.